Гужем шутэтскон, шулдыръяськон. Поръёс ортчем кӧснуналэ кутскон сётӥзы йӧскалык праздникъёслы. Алнаш ёросын соослэн Семыксы ортчиз. Нош табере чередзы удмуртъёслэн, кытын, ку ортчозы Герберъёс, нош соос куинь луозы. Кыӵе аспӧртэмлыксы ортчем аръёсын ӵошатыса, маин паймытозы, кинэ возьмало, юанъёс трос. Соосты сёто туннэ «Малы ке шуоно» программае вуэм куноослы. Ӟечбуресь! Нырысь ик чырткемъяськом Удмурт Кенеш огазеяськонлэн вице-президентэныз Алексей Серебренниковен. Ӟечбуресь, Алексей. Ӟечбуресь. Удмурт Кенеш кыл кутэ шуса тодӥсько мон Ижкарын ортчоно Гербер понна. Дась-а тӥ, матын ни та шутэтскон нуналъёсы? Ну, тани трос ик дырез ни кыльы ни, 12-тӥ инвожое асьмеос пусъёмы Россия праздникез, День России нимаське ӟучен вераса, озьы ик Ижкармылэсь вордскем нуналзэ. И сяме пыӵамын ни, котькуд ар, уже 15 арлэсь уно Ижкарын ортче Гербер. Со радъяське дышем сямъя кызьпу арамаын. Туэ но со озьы ик луоз. Маин со висъяськоз мукет, азьвыл ортчем праздникъёслэсь? Ну, солэн туэ огъя малпанэз, основной малпанэз луэ Удмурт Кенешлы 25 ар тырмон. Тани 22-тӥ шуркынмонэ туэ тырме асьме огазеяськонлы 25 ар. Ми радъяломы сое, возьматомы сое, и возьматомы озьы, что Удмурт Кенеш со огазе, со ӵошен шуыса. Быдэсак вераны ке, 13 часын кутскоз бадӟым сцена площадка вылын шулдыръяськон. Со сяна ужалозы пӧртэм подворьеос. Нылпиос понна радъямын луоз нылпи азбар, озьы ик спортивной шудонъёсын луоз азбар, егитъёс понна шунды азбар. Туж тунсыко туэ луоз тодосчи куа. Сое радъя Алексей Егорыч Загребинлэн институтэз. Отын соос возьматозы, кызьы лэсьтӥсько раскопкаос, поттозы кыӵе ке тани специальной инты лэсьтозы, и нылпиос лыктыса быгатозы тани асьсэос пыриськыны, кудӥськыны, и шедьтозы отын яке кыӵе ке узвесьёсты, бусыосты, яке лыосты, и соосты Алексей Егорыч лично ачиз кузьмалоз нылпиослы, соиз тани тунсыко. Ну, потэ, нылпиос сяна отсы бадӟымъёсын пыриськозы, пыриськемзы потоз. Ну, наверно, малы ке шуоно, со ведь мед сое ум тодӥське, ум адӟиське, кызьы со ужало, и отын тани возьматозы. Со сяна Йӧскалык музей поттэ аслэсьтыз репродукциоссэ, пӧртэм дӥськутъёсты, отын удмуртлыкез мед возьматозы шуыса, кыӵе асьме вашкалаос улӥзы. И огъяез луоз туж бадӟым площадка сётэмын Удмурт Кенешлы. Азьвыл аръёсы Ижкар ёросъёс, кытын вань кылдытэмын Удмурт Кенеш огазеяськонлэн ёзэтъёсыз, нимысьтыз площадка лэсьто вал. Туэ ми ваньмы ӵош одӥг интын люкаськомы. Со луоз туж бадӟым площадка, сое адӟыны луоз, сое шедьтэк уз кошке нокин но. Отын милям озьы кутскоз 13 часысен шулдыръяськон. Малпанэз солэн таӵе, что со, ми утӥмы «Кырӟась арама» проектэз, вормимы отын, милемлы висъязы кӧня ке коньдон, и отчы ми ӧтиськомы вань куноосмес, вань мылкыд карисьёсмес, тунсыко луоз соиз, отын асьмеос ваньмы ӵош профессиональной коллективъёсын пӧртэм кырӟанъёс кырӟаломы. Кин лыктоз, соослы сётозы, ну, кызьы со, кырӟан бичетъёс. Сое кузьмаломы, и котькудӥз быгатоз пыриськыны, кырӟаны. Отын шудонъёс луозы, пӧртэм удмурт шудонъёс, бадӟымъёслы но, пичиослы но. Соин ик ӧтиськомы нылпиосын, нылпиостэс эн вунэтэ, лыктэлэ нылпиосын, луоз, кызьы мон шуисько, туж тунсыко но туж ческыт. Малы ке шуоно, ваньзылы пӧзьтозы ӝук. Кызьы тани шуиз одӥгез радъясьмы, со Индустрия ёрос администрация. 7000 пала адямиез ӝукен сюдыны туэ тыршозы. Оскиськом, ваньзылы ӝук тырмоз шуыса. Ижкарысь Гербер ортчоз кызьпу арамаын, та кызьпу арамая туж трос юанъёс ӝутӥсько котьку но, туж пӧртэм проектэз арлы быдэ сямен пото. Берлоез, кудӥз интернетын но вал, кудзэ адӟимы ми, и отын удмурт шӧмыз со пу скульптураосын, удмурт кафеын. Тӥни та юанъя, мон уг вераськы тӥни та проектъя конкретно шуыса. Вообще, Удмурт Кенеш пыриське кызьпу арамалэн улоназ. Вообще, вань-а тӥляд ӵектонъёсты тӥни та, ну, зэмос удмурт инты, удмурт интыен ик мед кылёз шуыса? Ну, тани зэмзэ вераськоды, берло дыре, тани вот буквально арня талэсь азьло, ортчемын вал Ижкарын совещание, кытын эскеризы, кыӵе луоз азьланез кызьпу арама. Шедьтэмын спонсор, кудӥз дась сое лэсьтыны чебер, тунсыко, вольыт, спортивной амалъя утялтӥськыны. И ми доры тани Удмурт Кенеше уже калык вазиськиз ни, а уз-а быры удмуртлыкез шуыса кызьпу арамаен, ведь со асьмелэн вашкала интымы, вашкала вӧсяськон интымы, вашкала праздникъёс отын ортчыло, Гербер, выль праздникъёс. Ми кызьы шуиськомы, тани туннэ нуналлы ми вылэ кар администраци ӧз поты на, но ми ум пукиське асьмеос, матысь нуналъёсы ми герӟаськомы кар администрациен, и асьмелэн отын луоз туж чурыт пуктэмын юанмы, со лэсьтэ, утялтэ, мед со чебер зэмзэ но луоз, малы ке шуоно кузёез али солэн ӧвӧл. Турын будэ, пушнер кытӥ интыен будэ, кытын-кытын ӟенерикъёс но кыстасько, чебер но ӧвӧл, мед луоз со чебер, но удмуртлыкез, шӧмлыкез медаз быры. Вот татын ми туж чурыт султомы. Малы ке шуоно, Ижкар ведь со Удмуртилэн столицаез, Удмурт Республикалэн, а не кыӵе ке но отын Ижкар Республикалэн. И тани трос куноос лыкто асьме доры, пӧртэм улосвылъёсысь, пӧртэм кунъёсысь. И ведь мон тодӥсько, кытчы нуыны, паймо, возьматыны, что со Удмуртия. Вот тани кызьпу арамаез лэсьтоно вал, что мед отчы лыктозы, отын удмурт кафе, удмурт сиёнъёсын, удмурт кыӵе ке но скульптураос мед сылозы. Ну, шӧмлыкез мед луоз удмурт. Мед луоз со спортивной но, со умой утялтозы как бы, но милемлы медаз сэрге донге кытчы ке но. Асьмелэн со мед шор луоз центральной малпанзы. И мон малпасько, тани кызьы шуиз берпуметӥзэ но, кызьы мон лыдӟи кар тӧролэсь кылъёссэ, Юрий Тюринлэсь, что отын вань национальный вопрос. И Удмурт Кенешен пока соос ӧз кенеше на. Но ми кенешом, кенешом. Огкыл милям тупатэмын кар кивалтӥсьёсын, огкыл ми шедьтӥськомы, вераськиськомы пӧртэм ужпумъёсъя ини. И мон малпасько, таиз но ужпум мускыле бере. Нош ӵектонъёсты кыӵе тӥляд? То есть удмурт кафе, со удмурт шӧмо скульптураос? Ми учком, эскером, кыӵе соослэн вань ӵектонъёссы. Асьмелэсь ӵектонъёсмес пуктомы. Эскеромы ӵошен ваньзэ, и отын уже как бы али вазьгес на со сярысь вераны. Али вообще как бы кутсконо, что медаз вунэтэ милемдыз, кызьы со луэ, как обычно, берпуметӥ нуналаз верало, вот ми озьы как бы медаз со озьы луэ. Мон малпасько, озьы ик азьланяз но асьмеос уломы, ужаломы и тыршомы кылдытыны выль удмурт шӧмлык кызьпу арамалы. Вот озьы ик мед луоз. Тау. Программалэн нырысетӥ люкетаз вал Удмурт Кенеш огазеяськонлэн вице-президентэз Алексей Серебренников. Кыле милемын ӵош, кыкетӥ люкетаз вераськом эшшо кык Герберъёс сярысь. «Малы ке шуоно» программалэн студияз эшшо одӥг куно, Эшъяськон юртысь режиссёр Дмитрий Корепанов. Дмитрий, ӟечбуресь. Ӟечбуресь. Эшъяськон юрт вылын кык праздник, кык бадӟым праздник: Элькун Гербер но Москваын ортчоно Гербер. Озьы. Тӥ дась-а? Кышкыт ӧвӧл-а? Но особо кышкыт ӧвӧл, малы ке шуоно ми трос пол та Герберъёсты лэсьтӥськом ини. Москваын но кылем арын ортчиз ни Гербер, соин валамон, и валамон вань, кызьы сое ортчытыны, и мар Москваын кулэ, мар Элькун, тани куноосмы, кудъёсыз шулдыръяськыны лыктозы, мае витё адями но шуыса. А нош со куронъёс пӧртэмесь-а Москваын но Элькунын? Элькунын но Москваын пӧртэмгес луэ, малы ке шуоно Москваын удмуртъёсты Брангурт песянаосты сяна уг тодо, и соослы возьматыны, тыршиськом возьматыны удмуртъёслэсь культуразэс, достижениосыз, шуод-а, мар-а, таин пӧртэмлыксы кык Герберлэн. Вот тӥни тани Москваын кылем арын ортчем Гербер бере, ну, федерал каналъёсын но возьматӥзы, шуом, интернетын но туж трос информация вал, и тунсыко вал со, что верало удмуртъёс сярысь, шуом, уг тодӥськы, кыӵе федеральный канал вал со, верало удмуртъёс сярысь, возьмато башкир бигеръёсты. Вот удмурт шӧмыз отын вообще даже дӥсязы но ӧвӧл. Собере интернетын тоже, бамъёсын тоже тунсыко потӥз мыным. Возьмато плов и верало Ӝук сярысь верало. Ӧвӧл, верало кочевой калыкъёс сярысь, ну, вот, сыӵе. И вот тани, кызьы малпаськоды, вот, удмуртъёс сярысь Москваын вообще уг тодо-а, мар-а? Ну, мынам сыӵе подозрение вань, что удмуртъёс сярысь кылэмзы вань ни, раз Брангурт песянаос ини Евровидение вормылэмын бере, да, а соослэсь культуразэс, мон малпамея, ну, соос чик уг тодо. Кин ми, кытын ми улӥськом, даже Ижкарысь но, тани, тазьы Калашниковез вераны кутскиськод ке, соку: ах, да, тани Удмуртия вылэм кытын шуыса, а тазьы Удмуртия шуиськод ке, что со именно Удмуртия, со именно Ижкар, валанзы ӧвӧл. Маин туннэ паймытоды, мар туэ возьматоды, Москва бордысен кутскимы ни бере, мар туэ возьматоды Москваын улӥсьёслы? Ну, ми поттыны дыръяськом вань потенциалзэ Удмуртиысь, и возьматыны дыръяськом туристический маршрутъёсты, ожтӥрлык лэсьтон асьмелэн заводъёсты возьматыны дыръяськом, собере удмурт кухняен тодматыны дыръяськом Мускоын улӥсьёсты, озьы ик эктонъёсын, шулдыръяськонъёсын, пӧртэм-пӧртэм спортивный сыӵе ӵошатсконъёсын, вожвылъяськонъёсын. И, конечно же, сувенир каен, асьме сувенирной продукциенымы. Соин ик татын вераны луэ, что Гербер, шуом, сыӵе калык шулдыръяськонысь, со кыӵе ке но мукет уровене тубе, мукет кыӵе ке но со шулдыръяськон, мукет праздник со. Но мон малпасько, что озьы ик вераны, как раз со озьы ик вераны кулэ, малы ке шуоно ми возьматыны дыръяськом Мускоын Удмуртилэсь ымныр туссэ, мар-а, кыӵе со али, кыӵе со вал нырысь и кыӵе со али, инвестиционно выгодный регион, шуод-а, мар-а, ӟуч кылын вераса. Бадӟым ужпумъёс пуктэмын азяды. Бадӟым ужпумъёс пуктылэмын, да. Москва но, шуом, Герберлэсь азьлогес ортчоз Элькун Гербер. Озьы. Нош отын мар тунсыкоез луоз? Ну, туэ тани кема режиссёрен, кудӥз лэсьтоз туэ Элькун шулдыръяськонэз, кема утчаськыса, кема тани литератураез утчаса, мифологиез утчаса улӥм, и та Герберлэн фишкаез луоз вӧсясьёс пушкын, шуод-а, мар-а, куке вӧсясьёс, кудъёсыз кылем арын ӝукез вӧсязы вал, соослэн, соослы ми лэсьтӥм зундэс, ну, кудӥз сыӵе главенство возьматэ, что вот кинлэн вань, кыӵе вӧсяслэн вань зундэсэз, со вӧся ӝукез, и туэ тӥни та зундэсэз, шуод-а, мар-а, перстенез, кияса вӧсясьёс сётозы Алнаш вӧсясьёслы, малы ке шуоно соос туэ ӝукез вӧсялозы. А нош зэм но вӧсясьёслэн вал зундэссы? Вал сыӵе зундэс, кудӥз, ну, возьматэ вал, что таяз арын тани ми, например, вӧсясьёс ке, милям зундэсмы вань, ми тӥни та ӝукез быгатӥськом вӧсяны. Ой, возьмалэ, со тӥляд малпан, легенда-а, ӧвӧл, со зэм но сыӵе? Зэм но сыӵе. Мар эшшо тунсыкоез? Ну, нюлэс ке пыртэмын, и кутӥм основае, пыртӥм поговоркаез: «В сосновом лесу молимся, в еловом трудимся, в берёзовом веселимся». Тӥни та поговоркаез кутӥм, и со пыр возьматыны дыръяськом Герберлэсь черодзэ, мар-а шуод. Ну, тани Гербер ортчоз туэ кыӵе ёросын? Сюмси ёросын. Сюмси ёросын. Малпасько, кин Гербере мыныны малпаське, со та ёрос сярысь уже трос тодо ни, асьсэос кузёос верало, что витё 8000 котыр куноосты. Зэм но быгатозы-а? Ну, мон малпасько, что быгатозы, может, даже тросгес лыктоз, а малы именно тӥни со поговоркаез ми кутӥм, малы ке шуоно нюлэсо ёрос Сюмси, соин кема малпаськыса, мае меда возьматыны шуыса, сюмсиос асьсэос но веразы вал, мар милям сельхозугодиос, ми татын нырысь интыосын ӧвӧл, а милям самый чеберлыкез, самый зурлыкез со нюлэс. Кытын ке но со кылемын на. Кытын ке но со кылемын на, о. Ага. Верамдэс малпаса, луоз, то есть Москваын тыпак мукет Гербер, Элькунын воксё мукет. Элькунын со вашкала сямъёсты Вашкала сямъёсты возьматон, вашкала сямъёсты утён, сое вырӟытон и адямиосын тодматон соосты. Но ми и так тодӥськом асьмелэсь йылолъёсмес, шуод-а, мар-а, и соосты нокызьы но ыштыны быгатонтэм, сое возьматыны кулэ, сое бугыртыны кулэ, и сое адямиослы, кызьы адямиос сое адӟыны кулэ. Тазьы именно лэсьтӥське вал, тазьы лэсьтыны кулэ шуыса. Вот тӥни озьы ик, тӥни кызьы чиньыос тани чиляло, озьы ик мед чилялозы Гербер бере но, мукет вуоно Гербер азьын но. Ваньмыз тӥляд мед пӧрмоз, туж бадӟым тау ми доры вуэмды понна. Туннэ «Малы ке шуоно» программамы вераським куинь Герберъёс сярысь, нош вуоноез программамы луоз билингвизм сярысь. Пумиськом арня ортчыса, табере ик ӟеч луэ.